So keres? Ništa, kirmen keram, idum ko drumo mo. Kirmen? Zaradi jum 1 milion evro. Oj, oj. O, akana dža mangea li geo. I amen so, ano Hamburgo. Ano Hamburgo, ačo. O, kamo Bakio, gde i mi. Urti be snimim šukare, bre. Direkt ko Facebook-e čhiven, bre. Cela ta kompanija. Всички ще са бяло, черно загоряло. Trenutno dešavanje akala tano, čhiv direkt ko Facebook. Savo finansija akala? Savo finansija.